E ixik jax inte' patna'r chechenb'ir twa' uwa'nch'aknes unak'utob' che erna'ob' umen. Tupat inkojt ixik ayan inte' chinam. Tupat inte' chinam ayan inte' uyeroj. Uyub'i ajk'una'r me'yra chojb'esyaj twa' cheno'b' tama inte' patna'r imb'utz yi uyub'i uchektes ub'a kochwa' inkojt pak'ab' che ayan me'yra uk'otorer. Yi'ob' na'n uk' twa' utajwin inte' chekerirb'ir tya' erer upejka tunor ujor e rum yi tunoron uyub'i katuran taka inte' la'rir intya'ch ix yib'anb'iron. E ajk'in 8 tama e winal marzo jax tya' ak'echpa uyajk'inar e najtirob'ach twa' e ixiktakob'.